Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Abu yang ka na di tempat. Nan lôn tuan Mawardi di Desa Lua, yang ingin lôn tanya ataupun ingin lôn lurus bak Abu, yaitu permasalahan masalah badal haji. Dikarenakan nyang ka kamoe teupeu seulama na nyang meuleumah-meuleumah watée di dayah, masalah badal haji, berarti nyang jeuet geubadal lé ureuëng untuk melakukan badal haji, sidroe ureuëng hanya jeuet geubadal lé sidroe badal haji. Sementara dalam ban-ban nyoe na pemaparan-pemaparan dari gurée nyang bahwa jeuet geulakukan badal haji leubeh daripada sidroe. Nyoe mohon pelurusan daripada Abu, adak meujeuet meunyoe memang beutôi jeuet nyang kitab peugah dan ho nyang peugah dan ho pegangan. Terima kasih ateueh pemaparan daripada Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji salah saboh daripada rukun Islam. Bila haji ka subut dalam dimah hamba, maka dia wajib kerja. Adakala langsung, mubasyarah, adakala dengan niabah. Kerja langsung, adakala ka subut utang, wajib bayar, istilah jih badal. Bisakah sidroe ureuëng geubadal haji dua boh, dua lhée boh? Sebelum menjawab, dia hanya terkadang dua haji dan salah satu daripada dua haji adalah wukuf di Arafah. Bahkan adalah wukuf di Arafah itu merupakan puncak ibadah haji. Adalah Al-Hajju Arafah, kata Nabi. Arafah adalah teuhitung uroe 9 lewat leuhô uroe sampai terbenam, iteubiet fajar malam 10. Uroe sikhan uroe, malam simalam. Lalu kalau uroe sikhan uroe, malam simalam, apabila ini kunci pokok pertama untuk haji, mungkin sidroe ureuëng dua go wukuf bak jeuem nyang sama, padahai wukuf pun golom blah. Hana mungkin aku. Wukuf pun, dari habéh wukuf beundah di Arafah adalah menuju Muzdalifah, teungoh malam tu baru jitamong dalam pekerjaan, karena wukuf itu masih dalam ihram. Dipeuleueh ihram bak sidroe ureuëng dua tahap. Nyang peurtama tahallul awal, nyang keudua tahallul tsani. Seulama dalam teupeuleueh ihram bak sidroe ureuëng, hana jicok ihram ureuëng laén. Cok tahallul awal, birami Jamratul Aqabah. Cok Jamratul Aqabah. Pajan jitamong Jamratul Aqabah? Ba'da nisfil laili. Lewat teungoh malam, malam raya. Trok keudroe. Gadahlah padum nyan adalah nyang peurtama, hasélah tahallul awal. Tahallul awal, geutreun di Mekah, geutawaf, geusa'i. Itu tahallul tsani nyan. Hana payah trok u Ilé, di ihram Jamratul Aqabah, trok u, sudah jadi tahallul awal. Geutreun di Mekah, geutawaf. Tinggai dua Ilé, geuwukuf lam Arafah, maté lé. Maka dengan karenanya ada meulhée boh geulubuet jeuet, wukuf teuma hana deungoe. Pakon hana deungoe? Hana hasé geupeugah dua boh tahallul bak sidroe ureuëng. Meungingat hana hasé geupeugah dua boh tahallul bak sidroe ureuëng, maka tok sidroe ureuëng adalah nyang jeuet geulakukan badal tok-tok. Tapi meunyoe jeuet, ya tuan, hana hasé jeuet. Pakon jeuet? Kon geucambek, mana watée jeuet. Hana watée nyoe, bah hana watée nyoe. Ka. Kemudian, apabila barang tersebut, kiban badal. Badal haji lam kitab. Takala meutuléh nyoe. Kalau hana salah, dalam Fiqhul Islamiyah wa Adillatuh, sama tu. Sama kitab nyan. Cara badal haji dua. Adakala nyang peurtama, tabadal bak sidroe ureuëng, geuboh nan jih adalah sewa badan, ujrah dhimah, adakala nyang keudua adalah nyang keudua badal siwa badan. Tasiwa sidroe ureuëng, Teungku, lôn lakée tuboh droe neubi teunaga droe dan peubuet haji ureuëng sidroe, Teungku, ulée leubeh puléh ka pat bée. Nyan geukheun isti'jar badan. Soe peubuet keu nyan? Jijak laén? Ha, adak buet sidroe. Sidroe teuk isti'jar dhimah nyoe. Lôn sewa jaminan Teungku. Jaminan, kon badan. Lôn sewa jaminan Teungku, Teungku mé pat péng badai ureuëng sidroe, Teungku ulée-ulée, Teungku udeh pat nyang tujoh. Ka bagi Teungku. Ka bagi lé Teungku. Isti'jar dhimah. Lôn keudeh, 10 droe keumé, bagi 10 droe isti'jar dhimah Teungku. Ijok keudeh, ijok keudeh, ijok keudeh, jeuet, jeuet. Ban dua pue nyoe hana peukri, hana. Pada haji tu nyoe na dua boh nyang gampông peukri kain, kain peunoh. Turun jok na teupeu, turun lima na dua pue, nyan tahu apa yang dia. Dia tahu. Adakala isti'jar badan, adakala isti'jar dhimah. Nyoe isti'jar dhimah peukri, wow. Tapi angkat itu, payah angkat. Lôn sewa dalam jaminan Teungku, Teungku. Teungku mé péng untuk melakukan ibadah haji, ibadah haji ruji lôn, Teungku beli péng pulih dapat. Ulai, gaya nyan jih. Jadi, dalam jaminan geuh nyan, jeuet mita ulôn 20 droe tadi. Meunyoe ka wakil, Teungku sebagai wakilah lôn, Teungku deh jeuet wakilah lôn. Tuan, nyan nyang jeuet Tuan kheun jeuet dan Tuan akan ingat. Tapi jeuet peubuet sidroe ureueng ramé-ramé haji, Tuan hana jeuet kheun jeuet. Kecuali na lagèe dah. Mungkin hana lagèe meutuléh dia. Demikian dan terima kasih. Abu, nyoe na pertanyaan bak ureueng inong bak kaum mak. Mungkin meunoe pertanyaan ka na hana lengkap ulih. Assalamualaikum, Abu. Menurut penjelasan Abu bunoe, timbul pertanyaan lôn. Menurut penjelasan Abu bunoe, berarti Allah hana teumpat, mungkin meunan pertanyaan. Pakon sit Ka'bah geupeunan Baitullah, rumoh Allah, atau masjid? Meunan pertanyaan Abu. Nyan tanda muphom bak beuet. Bak beuet muphom. Akibat muphom beuet, timbul pertanyaan. Nyan bak beuet muphom tanya dalam hari ni. Karena hana pertanyaan tu. Lé ureueng nyang beuet bak gubernur beuet tu, idhafah na dua. Na idhafah lit tasyrifi, na idhafah adalah lil milki. Idhafah lit tasyrifi, geukheun nyan adalah rumoh Allah, tasyrif. Kon geupeugah rumoh Allah na i dalam. Baitullah itu idhafah lit tasyrifi. Makna idhafah nyan Baitullahi. Ha, cuma ureueng Arab nyan budak bah dia maka dia kau nunggu nyan. Jadi idhafah Abdullahi. Nyan tau Abdullah, nyan tau kira-kira Abdurrahman. Sama dengan idhafah, idhafah dua pue. Ada kala beutôi-beutôi tu nyan apakah namiet Tuhan? Ada kala beutôi-beutôi kena nyan di tasyrif tu. Sehingga lagèe rumoh makna jih, idhafah kepada abdi itu memang makam tasyrif tu. Mana makam tasyrif, bandum geutanyoe manusia dalam posisi tidak lepas secara dalam kejadian abdun. Ureueng rayeuk, ureueng ubit, ureueng tuha, ureueng muda, ureueng jarang, ureueng bangai, bandum abdun di dalam khalqi. Tetapi adalah abdun di dalam kira-kira jih tasyrifi, abdun di dalam pengakuan beda. Beda huköm hamba dalam keujadian, ngon beda huköm hamba dalam peungakuan. Rasulullah bak watèe surat "سبحان الذي أسرى بعبده ليلا", bak watèe neukheun lé Allah Taala, "سبحان الذي أسرى بعبده", Rasulullah geumbira, ubena uroe geumbira, hana lahé rayeuk geumbira nyan. Dan nyang lé sahabat, "Ya Rasulullah, gata nyang jeuet keu geumbira dan droe geutanyoe, ka neukui lôn lé Tuhan sebagai hamba." Meureuka jikalon nyan bukan hamba. Hamba cit Teungku, tapi hamba keujadian beda dengan hamba peungakuan. Geutanyoe nyang taharapkan bèk hamba keujadian, bèk hamba keujadian, ka kafé bèk hamba keujadian. Tapi hamba peungakuan ini syurga. Meunyoe hamba telah diakui ulèh Allah Taala, syurga geuyue, "يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي". Nyan ibadi nyan hana droe kafé. Hana droe ureueng kafé. "فادخلي في عبادي", yo hamba lôn. Hana kafé, hamba Tuhan. Akibat "فادخلي في عبادي وادخلي جنتي". Silakan masuk. Meunyoe nan, hal nyang tanyong lé Ibu, apakah Baitullah menunjukkan rumoh Tuhan? Idhafah lit tasyrif, nyan teumpat nyang neusayang, teumpat nyang neuhormati, teumpat nyang neumulia lé Allah, Baitullah, dan dikheun teuk meuseujid rumoh Allah. Demikian. Na saboh teuk pertanyaan Abu dari kaum mak. Kiban huköm èk cicak rhët bak keramik rumoh atawa meuseujid, yue tatamah lom, hana tarhah, tasampôh sagai, peue na suci, meunan nyang ragu. Alam maju, ileumèe maju bacut. Meunyoe alam maju, ileumèe bacut, di rumoh najih mandum. Jameun jitôh èk cicak, teutarhah lé yue. Jinoe watèe jitôh èk cicak, teutarhah luwah. Luwah. Nyoe lakèe ubé jeuet bak tarhah luwah, bina luwah, bina leurie. Maka dalam bab fiqah adalah najih bagi dua. Najis aini, najis hukmi. Ada najih deuh ka eu muka, najih tinggai lam huköm. Cara peusuci najih aini, ié meu'en najih. Cok ié plè dan beuleupah. Meunyoe hinoe taplè gisa keunan, kalau leupah, inan gisa keudeh hana leupah. Sama dengan jih ubena taplè basat-basat patricin, tacok, taplè, rhët, tacok, taplè, rhët. Nyan syarat kira-kira peugleh najis aini. Adapun najis aini nyang teujadi bak jameun nyoe bakri, kiban dara, aleue rumoh ka pakai keramik, aleue meuseujid ka pakai nyan. Taplè kira-kira beuleuen ié leubeh dua pula, ai teumeurang lé bileuen ku, pakon ka najat that ié ku. Tapeusingét meuseujid ngon aleue rumoh nyoe pih na mungken ku. Jadi bak cara, na cara ku. Peujeuet ilée najis aini pada najis hukmi. Kiban cara najis aini hukmi, èk cicak, cok tisu sampôh. Mantong warna, mantong sampôh jadi, dan tisu nyang pih. Mantong bèe, mantong cok keudeh, tisu nyang pih. Mantong rasa, mantong sampôh jadi, bèe hana lé, warna hana lé, rasa hana lé. Nyan nyang ka gleh adalah ain najis. Ain nyang ka gleh, najis beutôi. Au ka huköm mantong, maka pakriban peusuci najis hukmi, cok ié plè tanyan ateueh teumpat jih, teukeudi sai kira rumoh najis nyan tapeugöt ié na teugandak, teugandak, plè ié leubeh teugandak. Cok ié plè sampôh ka. Maka nyang karena nyan teungku bileue ada geutanyoe nyang na di rumoh-rumoh lagée nyoe, beuna saboh ié lagée ada ié ulah ié peutéh udah ma plè. Na plè kosong saboh, meunan itu sampôh, plè sampôh. Meunyoe kira-kira dicok pèng mantong saboh minyeuk, berarti tu mantong saboh meuseujid pih udah. Bak babah pintoe pun jitamong ban udah keunan leuhok ilmu pajalan, ada tabloh singoh jih keudeh lam musala dan lupa éh di udah. Pakon? Karena dalam gadoh najis hukmi, baru gadoh najis aini nyang ka gadoh hukmi dalam gadoh. Ka jih dalam. Meunan tu. Kan itu ilmu baru, ilmu yang udah ulang tu. Tetapi geutanyoe le rezeki nibak Tuhan mudah, mudah, mudah. Tacok ureueng tukang hira rumoh nyang ureueng ni cisat, seb gét meujaga, seb meukilat lagée, tapi ilmu yang hana, hana ambil. Sayang bukan banyak nyan, hana dapat tukang lé, dah ka neudra. Seb gét jasa jih nyoe seb gét, tapi rumoh rezeki. Kau dah bicara yang naik ilmu itu, dia pun hidin dah, mana yang naik ilmu dah.